برونٛٹھِم چِلے کلان اوس یِوان، برونٛٹھِم چِلے کلان۔ تیٚلہِ ٲسۍ نہٕ پَشَن آسان ٹیٖن دِتھ کینٛہہ۔ اچھا۔ تیٚلہِ ٲس آسان ژھیٚیہِ پَش۔ مطلب، پَچہِ آسہٕ آسان، تَتھ پٮ۪ٹھ ٲس آسان میٚژ ترٛٲیِتھ۔ تَتھ ٲس لَگان شِشَر گانٛٹھ لگ بگ 2، 2.5، 2.5 فُٹہٕ۔ مےٚ اوس بُڈۍ بَب وَنان، دَپان اوس، رٮ۪تہٕ کالہِ گوٚو سہلاب، وَنٛدَس گوٚو شیٖن۔ بوٗز حظ؟ گوٚو، اَسہِ چھُ ہر وِزِ آسان دَدبَنٕے۔ اَہَن حظ۔ میانہِ چِلے کلان، چِلہٕ خۄردٕ تہٕ چِلہٕ بَچنہٕ طرفہٕ تۄہہِ سارنٕے السلام علیکم۔ وَنٛدٕ چھُ چلان تہٕ چِلے کلان تہِ آو۔ چِلے کلان ییٚلہِ یِوان چھُ تہٕ پانَس سۭتۍ چھِ اَسہِ کٲشرٮ۪ن واریاہ پریشٲنی دِوان۔ تہٕ فی الحال چھِ یہِ کہِ بوسن نلکہٕ لٔگۍ، آنچار، رازما دال تہٕ بازرن منٛز یہِ چِکہٕ چاو۔ یہِ سورُے چھِو تُہۍ وٕچھان۔ مگر کٔشیٖرِ منٛز یُس زَن خاص انداز چِلے کلانُک آسان اوس، لُکھ ٲسۍ بازر وَسان تہٕ وَنٛدٕچ تیٲری کران، چِلے کلانٕچ تیٲری کران۔ آز چھِ أسۍ تِمَے چیٖز وٕچھنہِ درٛامٕتۍ۔ مگر اکھ خاص چیٖز چھُ یہِ کہِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ وۄنۍ کانٛگرِ ہُنٛد کَلچر کم سپُدمُت۔ تہٕ تِم تمام لُکھ یِم زَن کانٛگرٮ۪ن سۭتۍ وابستہٕ ٲسۍ، سُہ بِزنِس ٲسۍ کران، تِہُنٛد بِزنِس کیُتھ چھُ؟ یا تمام لُکھ یِم کٔشیٖرِ منٛز چھِ، تِم کِتھ کٔنۍ چھِ کانٛگرِ ہُنٛد وۄنۍ استعمال کران؟ ؤلِو آز زانو۔ تۄہہِ کیٛاہ حظ چھُ ناو؟ غلام محمد۔ تۄہہِ کوٗت کال ووتوٕ انکل جی یتھ کانٛگرِ کارس سۭتۍ کران؟ کانٛگرِ کارس سۭتۍ واتہٕ مےٚ 2-3 ؤری، 5-6 ؤری کران۔ اچھا۔ مگر برونٛہہ اوس یہِ اصل یہِ کار آسان۔ وٕنکیٚس چھنہٕ تِژھ شوٗبا اَتھ کینٛہہ۔ یہِ کار چھُ وٕنکیٚس پٮ۪تھ۔ مےٚ ؤنۍ تو انکل جی، یِم زن برونٛہہ کالہِ لُکھ ٲسۍ، اکھ واریاہ بوٚڑ طبقہٕ اوس کٔشیٖرِ منٛز، یِم زن یہِ کار ٲسۍ کران، کانٛگرِ بناوان۔ اہن حظ۔ تِہُنٛد پوٗرٕ گرٕ اوس أتھۍ پٮ۪ٹھ پکان، ییٚتھۍ کارس پٮ۪ٹھ۔ اہن حظ۔ مےٚ باسان واریاہ لُکھ چھِ تِمو ترٛوومُت چھُ وۄنۍ یہِ کار۔ اہن حظ، تِمو حظ ترٛوو یہِ کار۔ وجہ چھُ اکھ چیٖز، تَمہِ ساتہٕ ٲس آسان اکھ کانٛگٕر صاف، بیٚیہِ اوس آسان مال سستہٕ، اَمیُک کانہِ مال۔ کانہِ اوس سستہٕ آز آسان۔ چھُنہٕ سُہ کینٛہہ۔ آز چھُ تَتھ درٛۄجر۔ یَپٲرۍ چھِ کٲم لگان زیادٕ، یَپٲرۍ چھِ لُکن غریٖبی تہِ۔ یَپٲرۍ چھِ بازرَس درٛۄجر چھِ، اَتہِ چھُنہٕ وٕنکیٚس یِوان کینٛہہ۔ أڑۍ چھِ وۄنۍ تِم تہِ بِچارٕ پَنُن کار چھِ کران، یہِ ترٛووُکھ، وۄنۍ چھُ خال کانٛہہ یَتھ سۭتۍ کران۔ أسۍ چھِ، مطلب، بہٕ اوسُس کٕنان کانٛگرِ، بہٕ تہِ اوسُس رۄپیَس 800، 900، 1000 زینان دۄہَس۔ بِلکُل۔ آز چھِنہٕ بَنان 400 تہِ 300 تہِ۔ تُہۍ ؤنۍ تو، ییٚلہِ تُہُنٛد پیٖک ٹایم چھُنہٕ حظ، یِم ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن ٹایم اگر بہٕ تۄہہِ بِزنِسَس منٛز یِمَن کانٛگرِ کٕنَس منٛز، أکِس دۄہَس منٛز کۭژاہ کانٛگرِ آسنو تۄہہِ کٕنمٕژ؟ 20 تہِ، 18 تہِ، 25 تہِ چھِ دۄہَس چَلان کانٛگرِ۔ اچھا، یِم دۄہ اَصٕل دۄہ کامہِ۔ اَہَن۔ یِم دۄہ اَصٕل دۄہ آسہِ۔ مگر وۄنۍ حظ، برونٛہہ کالہِ آسہٕ چَلان 50 تہِ دۄہَس، 100 تہِ دۄہَس، 200 تہِ دۄہَس۔ آز چھُ بِلکُل کَم چَلان۔ مےٚ باسان وٕنکیٚس نہ حظ چھُنہٕ صرف کانٛگرِ کارٕے یوت کینٛہہ، اگر أسۍ کٔشیٖرِ منٛز وٕچھو، ہر اکھ کٲم یُس چھُ، ہر اکھ کار یُس چھُ، سُہ چھُ وٕنکیٚس ٹھپ۔ اہن حظ، سُہ چھُ وٕنکیٚس ٹھپ۔ ہر کانٛہہ کار چھُ، مثلاً بُٹہٕ وٲلۍ چھِ، یِم تہِ چھِ پٮ۪تھ۔ یِم چھِ کٕنان، یِم پَلو وٲلۍ، یِم تہِ چھِ وٕنکیٚس پٮ۪تھٕے۔ چھُنہٕ کارا خاص کینٛہہ۔ بِلکُل۔ مثلاً رۄپیَس 500 چھِ زینان، تَتہِ چھِنہٕ یِوان تَتھ کِہیٖنۍ۔ بِلکُل۔ وۄنۍ مثلاً مےٚ زَن ضوٚرَتھ جاکٮ۪ٹ، بہٕ کَتہِ ہٮ۪مہٕ سُہ؟ کَپٲرۍ ہٮ۪کہٕ؟ ییٚلہِ نہٕ مےٚ پونٛسَے اوس۔ ییٚلہِ نہٕ اورٕ زیوٗن کینٛہہ، خرچاو کَپٲرۍ؟ زیوٗنٕے کینٛہہ، خرچاوو کیٛاہ؟ تۄہہِ کیٛاہ باسان وۄنۍ یِنہٕ واجِنۍ نوجوان یِم چھِ، تِم کَرنہٕ برونٛہہ کُن یِم کانٛگرِ کار، یِم اگر تِم کار ٲسۍ کَران، تِم روزنہٕ یَتھ کارَس منٛز یا؟ نہ حظ، مےٚ چھُ باسان نہ کانٛہہ روزِ۔ یَتھ سۭتۍ روزِ نہٕ کانٛہہ۔ کانٛگرِ کار کَرِ نہٕ خال کانٛہہ۔ اگر کانٛگرِ وٕنکیٚس موٚر دِمو نا یَتھ أکِس کانٛگرِ، یِتھ پٲٹھۍ، یَتھ چھِ یِوان 120 رۄپیہِ۔ یہِ چھِ وٕنکیٚس ییٚتہِ 150 رۄپیَس کانٛگٕر، یہِ چھا درٛوٚج؟ نہ، نہ، بِلکُل۔ چھا؟ وۄنۍ کُس کَرِ یہِ کار پَتہٕ، لاگَتھ کوٗتاہ آسہِ لوٚگمُت یَتھ؟ اہن حظ، بِلکُل۔ محنت کۭژاہ، بیٚیہِ کالہِ کۭژاہ آسان لَجمٕژ اَتھ؟ یُس یہِ اَمیُک چیٖزٕے چھُ، ییٚلہِ أسۍ کٲنی وٕنکیٚس یہِ اَننہِ چھِ گژھان، ییٚلہِ سۄے درٛوٚج پیٚیہِ۔ سُہ چھُ درٛوٚج۔ تیٚلہِ اوس آسان پونٛڈَس یہِ کۄنٛڈَل۔ اچھا۔ آز چھِ یہِ خبر وُہَن رۄپیَن چھا کِنہٕ کۭتِس۔ ییٖژ چھِ فرق۔ اہن حظ۔ ییٖژاہ آیہِ کارَس فرق۔ پَتہٕ کوٗتاہ زینو، پَتہٕ کوٗتاہ بَچہِ؟ پَتہٕ کوٗتاہ زینو، پَتہٕ کیٛاہ کَروس؟ بہٕ اوسُس پانہٕ کٕنان سبزی۔ مےٚ کوٚر سردی موٗجوٗب، بہٕ کَرٕ ہا ییٚتھۍ سۭتۍ، مگر وۄنۍ چھُم پھیران، مےٚ کیٛازِ ترٛٲوٕے سۄ کٕنٕنۍ؟ اچھا، اچھا، اچھا۔ گوٚو ٹھیٖک، وۄنۍ ووت یَتھ رٮ۪تَس کھنٛڈَس کَرو یَتھ سۭتۍ، پَتہٕ کٕنو بیٚیہِ یہِ سبزی۔ موسم گوٚو نہٕ خراب کینٛہہ تہٕ کار کیو کانٛگرِ والٮ۪ن بِچارٮ۪ن تہِ چھُنہٕ یِوان گرٕ والٮ۪ن کِہیٖنۍ حٲصِل۔ زبردست نۄقصان گوٚو یَتھ کانٛگرِ کارَس جِناب۔ ساروی کھۄتہٕ درٛوٚج کانٛگٕر کۭتِس تام ہیٚکہِ ٲسِتھ؟ سارے ییٚتہِ چھِ 8000 تہِ، 9000 تہِ، 3000 تہِ، 4000 تہِ گژھان کانٛگٕر، 2000 تہِ، 1000 تہِ یُس اِنسان اَنہِ۔ یہِ چھِ یہِ گِفٹا وِفٹا نِوان کانٛہہ کُنہِ جایہِ، دَپان بہٕ حظ چھُ کُنہِ جایہِ گژھان، أڑۍ چھِ امریکہ نِوان، بمبے نِوان، واریاہن جایَن نِوان، ٹوٗرِسٹ چھِ اَمی موٗجوٗب یہِ کانٛگٕر نِوان گِفٹ۔ اچھا، تَتھ چھِ پَتہٕ تِتھَے کٔنۍ یِوان بَناونہٕ؟ اہن حظ، سۄ چھِ تَمی آیہِ یِوان بَناونہٕ جِناب۔ یُس حظ وۄنۍ مطلب یُس نوٚو جنریشن چھِ، نوٚو پُے سٲنۍ چھِ، تۄہہِ کیٛاہ باسان تِم کَرنہٕ کانٛگٕرِ کارَس سۭتۍ برونٛہہ کُن وقت یِنہٕ وٲلِس وقتَس منٛز؟ مےٚ چھُنہٕ باسان اگر یُتھُے یہِ کار روٗد، یہِ ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ کانٛگرِ کار کٔرِتھ کینٛہہ۔ کیٛازِ تمام باپارٮ۪ن گوٚو بِچارٮ۪ن گاٹہٕ تہِ۔ واریاہ کینٛہہ گاٹہٕ، اَکھ گوٚو کَم لَچھ، 2 لَچھ، 10 10، 20 20 لَچھ رۄپیہِ گٔے یِم کانٛگرِ کار سۭتۍ لُکَن گاٹہٕ۔ یُس برونٛٹھِم چِلے کلان اوس یِوان، برونٛٹھِم چِلے کلان، تیٚلہِ ٲسۍ نہٕ پَشَن آسان ٹیٖن دِتھ کینٛہہ۔ اچھا۔ تیٚلہِ ٲسۍ آسان ژھیٚیہِ پَش، مطلب پَچہِ آسہٕ آسان، تَتھ پٮ۪ٹھ ٲس آسان میٚژ ترٛٲیِتھ۔ تَتھ ٲس لَگان شِشَر گانٛٹھ لگ بگ 2 2، 2.5 2.5 فُٹہٕ۔ مےٚ ؤنۍتو، تَتھ کالَس منٛز کیُتھ اوس یہِ وَندُک یُس یہِ تیٲری ٲسۍ آسان لُکھ کَران، کِژھ تیٲری ٲس آسان برونٛہہ کالہِ؟ تَمہِ ساتہٕ ٲسۍ گوٚبرا کَران کٲم، مطلب رٮ۪تہٕ کول ہیوٚتُن مۄکلُن۔ پَتہٕ ٲسۍ تھاوان 6 رٮ۪تَن خٲطرٕ تیٲری کٔرِتھ، ژھانٛڈُن اوس نہٕ پٮ۪وان کِہیٖنۍ۔ یہِ سبزی پریشٲنی ٲس نہٕ کینٛہہ۔ اَلہٕ ٲسۍ ہۄکھناوان، وانٛگَن ٲسۍ ہۄکھناوان، رُوانٛگَن ٲسۍ ہۄکھناوان، دالہٕ ٲسۍ تھاوان۔ 6 رٮ۪تَن ٲس نہٕ یہِ ٹٮ۪نشَنا آسان کینٛہہ۔ ییٚتہِ چھُ ترٛوومُت جان جان بُزرگو یَتھ سرزمیٖن پٮ۪ٹھ قدم، نیک بُزرگو۔ بے شک، بِلکُل، بِلکُل۔ ییٖتِس کالَس خۄداے سُنٛد تہٕ تِہُنٛد دُعا چھُ، اَتھ فرق یی نہٕ کینٛہہ۔ یہِ روزِ موٗلٕے ووٗلٕے تہٕ روزنَس۔ بِلکُل، بِلکُل۔ یہِ کشمیٖریت گژھِ نہٕ ختم، یہِ کلچر گژھِ نہٕ ختم کینٛہہ۔ یہِ چھُ اَسہِ یِمن صوٗفی بُزرگن ہُنٛد۔ دیُن چھُ تِہُنٛد، بِلکُل۔ یہِ چھُ تِہُنٛد اَسہِ دیُت، یہِ چھِ تِمو اَسہِ ڈٲلۍ اَکھ دِژمٕژ۔ بِلکُل، بے شک۔ یہِ کانٛگٕر تہِ چھِ اَسہِ دِژمٕژ تِمو گفٹہٕ پٲٹھۍ۔ پھٮ۪رن چھُ، پھٮ۪رن آو اَسہِ بونہِ ہٕنٛدِس پنہٕ ؤتھرس پٮ۪ٹھ گفٹ کرنہٕ، گفٹ دِنہٕ۔ نتہٕ چھُ بونہِ ہُنٛد پنہٕ ؤتھر آمُت وٕچھنہٕ، تٔتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ آمُت پھٮ۪رن بناونہٕ، پھٮ۪رنُک نال بناونہٕ۔ کانٛگٕر تہِ چھےٚ یِتھَے پٲٹھۍ، تیٚلہِ ٲسۍ بناوان کنٛگ میٚژِ ہُنٛد، میٚژِ ہُنٛد۔ بِلکُل، پتہٕ ییٚلہِ وارٕ وارٕ پتہٕ دِژٕس یہِ شکل۔ پتہٕ انٮ۪کھ، وۄپدایکھ کانہِ وانہِ۔ دِژٕکھ اتھ پتہٕ بدل شکل۔ مگر تِمن دۄہن ٲسۍ خٲلی آسان میٚژِ ہِنٛدۍ کنٛگ، بیٚیہِ آسہٕ مَننہِ آسان۔ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہُنٛد، بہتریٖن، مزٕدار یُس تۄہہِ دٔلیٖل ؤنِو۔ مزٕ لوٚگ، أسۍ وٲتۍ زن واریاہ پوٚت کال، سُہ کٔشیٖرِ ہُنٛد اکھ نظارٕ ہووُ تۄہہِ۔ برونٛہہ کالہِ چِلَے کلان یِنہٕ برونٛہہ اوس آسان بازرس منٛز چِکہٕ چاو، تہٕ کانٛگرِ وٲلۍ ٲسۍ واریاہ خۄش آسان، کیٛازِکہِ مارکیٹس منٛز ٲسۍ واریاہ لُکھ یِوان، خریٖدٲری کران۔ مگر واریاہ وقت ووت یِمن ییٚتٮ۪تھ کانٛگرِ کٕنان، دَپان بِزنِس نہ حظ چھُنہٕ تیُتھ کِہیٖنۍ۔ ؤلِو زانو یِمن نِش مزیٖد۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تۄہہِ کیٛاہ حظ چھُ ناو؟ مےٚ حظ ناو غلام حسن۔ حسن صٲب، تۄہہِ کوٗت کال ووتوٕ بٹہٕ مالنِس اندر کانٛگرِ؟ 18 ؤری گٔے مےٚ بٹہٕ مالِس۔ 18 ؤری؟ 18 ؤری کٕنان کانٛگرِ۔ مگر یُس نہ حظ چھُنہٕ مَچھر، یوٗت چھُنہٕ تران فِکرِ یُس کیٛاہ گوٚو۔ یوٗت چھُ مَچھر صحیح، اَسہِ چھُنہٕ یِوان سَمجھی یَتھ کیٛاہ گوٚو۔ أڑۍ چھِ دَپان پاوَر کَملہٕ آے، أڑۍ چھِ وَنان ہُہ آو، أڑۍ چھِ وَنان یہِ آو، أڑۍ چھِ وَنان یہِ حمام آے۔ یَتھ کارَس ہسا چھُنہٕ پرٛژھٲنی کانٛہہ۔ یَتھ گوٚو، مان ژٕ، اَسہِ چھُ 150 یہِ مال ہٮ۪تھ، یہِ چھِ أسۍ کٕنان 130 رۄپیہِ۔ جوٗنَس منٛز ہیوٚتمُت 150، آز چھِ أسۍ کٕنان 130 رۄپیہِ۔ أسۍ چھِ دَپان، وۄنۍ گوٚژھ مالٕے مۄکلُن۔ ییٚتہِ چھُ خبر کوتاہ خسارٕ، یَتھ چھُنہٕ بِزنِسٕے کِہیٖنۍ۔ مےٚ باسان، وۄنۍ گوٚو نہ حظ یُس یہِ موسمُک حِساب تہِ آو، شیٖن پیوٚو نہٕ وقتہٕ وِزِ کینٛہہ۔ چِلَے کلان تہِ آو ہوٚکھ۔ چِلَے کلان آو ہوٚکھ، ییٚتہِ چھُ گرم وجہ سے، تَوَے چھَنہٕ کانٛگٕر خاص چَلان کِہیٖنۍ۔ اگر وۄنۍ یا بٲرِش وٲرِش پیٚیہِ ہے، چِلَے کلانَس منٛز پیٚیہِ ہے کینٛہہ، گژھِ ہَس ما کینٛہہ۔ کوٗتاہ مطلب مال چھُ تۄہہِ آسان؟ کۭژاہ کانٛگرِ چھِ تۄہہِ آسان پانَس خٲطرٕ سیٖزنہٕ حِسابہٕ آسان رَٹِتھ؟ 30,000 کانٛگرِ۔ 30,000 کانٛگرِ أکِس أکِس، أسۍ چھِ سَتھ نفر وَسان تور۔ مےٚ باسان، بیٚیہِ چھُنہٕ حظ بیٚیہِ اَکھ چیٖز، ییٚلہِ یِم بدلاو آے، وٕنہِ تہِ چھِ کینٛہہ گامَن منٛز چھِ وٕنہِ تہِ لُکھ کَران کانٛگرِ زیادٕ پَسنٛد۔ کانٛگرِ وَرٲے ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کُنہِ لٔگِتھ، پاوَر چھُنہٕ روزان کِہیٖنۍ۔ تھوڑا حال کانٛہہ کانٛہہ چھُ کانٛگرِ وَرٲے، نَتہٕ ہٮ۪کو نہٕ کانٛگرِ وَرٲے کُنہِ۔ اگر یَتھ بٲرِش وٲرِش پیٚیہِ، کینٛہہ پیٚیہِ، گۄڈٕ چھِ ژھانٛڈان کانٛگٕر۔ وۄنۍ کیٛاہ باسان تۄہہِ، یَتھ کارَس کیٛاہ فیوٗچرا تۄہہِ باسان برونٛٹھ کُن؟ گوٚو اَسہِ یُس مَچھَر مال چھُ، یوٗت چھُنہٕ اَسہِ روزگار کِہیٖنۍ۔ یوٗت چھِ أسۍ دَپان، وۄنۍ مالٕے نیرِ، سُہ گٔیو بَڑَس۔ گوٚو، تیٚلہِ چھُنہٕ سُہ وقت دوٗر کِہیٖنۍ، یِم زَن اَتھ کارٕبارَس سۭتۍ، مطلب، کَران چھِ، یِم زَن گَرِ کانٛگٕر بَناوان چھِ، تِم تہِ ترٛاوَن وۄنۍ ہَنہِ ہَنہِ یہِ بَناوُن۔ تِم تہِ واریاہو ترٛوو، تِمو ترٛوو واریاہو، یُس ما ترٛاوَن، مےٚ باسان، اَنٛد ہٮ۪تھٕے سٲری۔ ییٚلہِ نہٕ مالٕے، اگر 100س گٔے کانٛگٕر تیار، ییٚلہِ یَتھ 90 آے، تَتہِ گٔے 150س تیار، ییٚلہِ یَتھ ییٚتہِ 120 آو، یہِ ترٛاوَن کارٕے سۭتۍ۔ مےٚ ؤنۍ تو، یُس بازرَس منٛز أسۍ وٕچھان چھِنہٕ حظ سُہ وَندٕ کال یا چِلَے کَلان اوس یِوان، اَکھ چِکہٕ چاو اوس بازرَس منٛز آسان، لُکھ ٲسۍ دوٗر دوٗر علاقو پٮ۪ٹھ بازر وَسان، یا یُس بَٹہٕ مالیُک یہِ اَڈٕ چھُ، ییٚتہِ اوس آسان ہر علاقُک نفر۔ پَتہٕ ٲسۍ وَندٕچ خریٖدٲری کَران، وَندٕچ تیٲری کَران، ییٚتہِ پٮ۪ٹھ مال گَرٕ نِوان۔ سُہ حساب کتاب چھُنہٕ بوزنہٕ یِوان وٕنکیٚس کینٛہہ۔ اہن حظ، صحیح کَتھ۔ یَنہٕ یِم کانٛگرِ آیہِ، کانٛگرِ ٲسۍ نِوان، یہِ اوس وَندُک اَکھ کَلچَر اَکھ اِنسان۔ یہِ أتھۍ پٮ۪ٹھ اوس اِنسان وٕشنیر کَران اَتھ کانٛگرِ۔ آز آیہِ بٕلاوَر آیہِ، آز آیہِ ہیٖٹَر، کَملہٕ آیہِ، یہِ کانٛگرٮ۪ن ہُنٛد باو گوٚو مۄکلیو۔ کیٛازِ اِنسان اوس کانٛگٕر اَنان، وٕشنیر اوس گَرِ کَران، بَچہِ تہِ اوس کَران۔ بِلکُل۔ اَتھ منٛز ٲسۍ سٲری بَچان۔ یِم کانٛگرِ وٲلۍ تہِ بِچارٕ ٲسۍ بَچان۔ یِم تہِ چھِ وَنان، یِم چھِ وٕنکٮ۪ن آیہِ نٔو نٔو ٹیکنالجی، کَملہٕ آیہِ، پاوَر کَملہٕ آیہِ، یِمو بِچارو دوٚپ وۄنۍ اَسہِ تہِ مۄکلیو کار، کٲم تہِ مۄکلے سورُے۔ مےٚ باسان، اَمہِ سۭتۍ پیوٚو نا حظ اثر سون کٲشُر آسنَس پٮ۪ٹھ، کیوں سون حساب کِتاب اوس نا کانٛگرِ سۭتۍ، اہن حظ، پھٮ۪رنَس سۭتۍ۔ اَمہِ سۭتۍ مۄکلیو سورُے حِساب۔ کٲشُر حِساب گوٚو، اَمہِ سۭتۍ مۄکلیو سورُے۔ ییٚمہِ ساتہٕ پاوَر کَملہٕ، حمام آیہِ، یہِ پرٛون کَلچَر مۄکلیو۔ یہِ کانٛگٕر یُس أسۍ تَپان ٲسۍ، اَمیُک حِساب کِتابٕے مۄکلیو۔ پرٛٮ۪تھ کٲشرِ گَرٕچ شوٗب ٲس کانٛگٕر آسان، حالانکہِ وۄنۍ آیہِ اٮ۪لیکٹرٛانِک ڈِوایسٕز، وۄنۍ آیہِ اٮ۪لیکٹرٛانِک بٕلینٛکیٹس، بٕلووٲرٕس۔ یِم تمام چیٖز ییٚلہِ سانٮ۪ن گَرَن منٛز آے تہٕ کانٛگرِ ہُنٛد یُس کَلچَر گوٚو، سُہ ہیوٚتُن کَم گژھُن۔ مگر وٕنہِ تہِ چھِ کٔشیٖرِ منٛز تِم گَرٕ ییٚتہِ زٮ۪تہٕ چھُ بَنان، ییٚتہِ کانٛگٕر چھِ استعمال یِوان کَرنہٕ۔ تہٕ مگر تمام تِم لُکھ یِم زَن یَتھ کارَس سۭتۍ وابستہٕ ٲسۍ، یِم کانٛگرِ کٲم ٲسۍ کَران، کانہِ ٲسۍ اَنان، تِم پَتہٕ ٲسۍ تِم کانہِ کٕنان تہٕ پوٗرٕ فیملی ٲسۍ چلاوان أتھۍ کانٛگرِ کارَس پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ ہیوٚتُن سُہ کاروبار ختم گژھُن، تِہٕنٛز معیشت یُس چھِ سۄ ہیٚژٕن ختم گژھٕنۍ۔ یہِ حال چھُنہٕ صرف کانٛگرٮ۪نٕے یوت کینٛہہ یا کانٛگرِ والنٕے ہُنٛد یوت کینٛہہ، بازرَس منٛز ییٚلہِ یِوان چھِ، أسۍ ییٚلہِ تمام لُکَن سۭتۍ کَتھ چھِ کَران، ہر اکھ چیٖز چھُ بِزنِس اندازٕ ییٚتہِ ختم ہیوٚتمُت سپدُن۔ تُہۍ چھِو وٕچھان ریڈ FM ولاگز، مےٚ چھُ ناو RJ رفیق، بجاتے رہو۔ 93.5 ریڈ FM۔ بجاتے رہو۔